Ngenalina. Chew tripale iñche. Ya, feley. Tripatuy taiñ lamngen Alina tati, fey newe kümelay ñi internet pi, lof mew ta mülen tati pi. Fey mari mari pu wenüy, kom pu che adkintupalu, mülepalu tüfachi trawün mew, fachantü ka wiño trawületuiñ ta tüfachi trokiñ mew tati, fey ka nentuaiñ kiñe ngütram, welu fachantü ta nieiñ ta meli mangel tati, fey kake mapu tuwlu. Fey pichi chalikünuafiyiñ ta ka, fey ka kimafiyiñ, fey ka amuleay taiñ ngütram tati. Fey kümey tamün fülkonpan, pu wenüy, eymün, mülepay taiñ lamngen Paola Cañumir, taiñ lamngen Lucrecia Córdoba, taiñ peñi Sebastián Collonao, ka taiñ peñi Cristian García Quintul. Mari mari pu wenüy, pu peñi lamngen. Mari mari, mari peñi, mari mari, lamngen. Mari mari, mari. Mari mari. Peñi. Bueno, wünelu mew ta pichi kimuwayiñ tati, fey lamngen Paola, eymi chew püle ta am ta tuwimi? Mari mari kom pu che, kom pu lamngen, iñche ta pewenche, Lonkimay püle ta tuwün ta iñche. Feley. Lamngen Lucrecia, eymi kay, chew püle, chew mapu mew ta müleymi kam chew mapu ta tuwimi? Mari mari kom pu lamngen, kom pu che adkintupelu feytachi trokiñche kimeltuwe mew, iñche ta Lucrecia Córdoba pingen, fey ta tuwün Llewpeko mapu. Feley, fey wenteche peno fey püle. Feley. May lamngen, wenteche pingekeiñ. May, feley. Sebastián Collonao, chumlefuymi, chew püle am tuwimi ta eymi, peñi? Mari mari peñi, mari mari pu lamngen, mari mari peñi kafey mülelu faw püle, fey iñche Trayen püle, Trayen pingey ñi, fey püle tuwün, peñi. Fey püle ta tuwün. Nagche ta eymi peno? May, nagche ta iñche ta, fey Temulemu mapu, fey witruy ñi mollfüñ, peñi. Feley, feley, küme dungu. Fey ka müli taiñ peñi Cristian García Quintul, peñi, mari mari, kam mari mari, femngechi peno? Mari mari, enten piken nga iñche ta. Feley, feley. May, may may piafiñ monko pu che, pu peñi, pu lamuen allkütulu tüfachi nütram. Fachantü mo iñche ta tuwün ta Mewlen pingey nga ñi mapu, feychi mapu mo ta tuwün ta iñche. Tüfa fanten mo fey mongelepan fapüle Puerto Montt pingechi mapu mo ta ti, fanten mo. Ita mo ta küdawkülepan, fey mo may mülepan ta tüfa mo. Ka monko tañi pu che ta müley tiye mo ta Mewlen pingechi mapu mo, püllelelu ta kiñe kara mo, fey ta Fresia pingelu tati. Fey püle ta müley tañi mapu tati, peñi. Feley, feley, küme dungu. Pichi che iñche tati. Ah, feley. May. Kiñe epu rupachi tripantu mew pichi kimefiñ feyti mapu Fresia pingelu. Müley kiñeke ruka, may, fey. May, rume adi feyti mapu püle tati. May, femngey tati peñi. Feley, pu peñi, feychi mapu püle ta tuwün. Ah, feley, po. Feley, pu peñi, pu lamngen, adkintulelu tüfachi trokiñ tati, tüfachi nütramkan, fachantü mülniey ta meli mangel, fey ta tuwlu kakeme mapu mew tati, fey kimuwayiñ ka pichi kimaiñ chumlen taiñ dungun fey püle. Wünelu ta ka femngechi taiñ chumngechi ñi ilutul, fey ta ka femngechi müley, müley taiñ lamngen Paola Cañumir tati, fey pewenche pi, fey lamngen, fey püle che dungun pingekey taiñ kewün ka. May, iyew püle ta ni Lonquimay püle ta müli tati mapudungun tati, che dungun pikel, welu tati pu wekeche ta newe kimlewelay ka, femngechi ngoyüntuniey pingün, pero müli ta petu dungukelu tati mapudungun. Feley, pu fütakeche petu che dunguli ka? Petu müley fütakeche, kiñeke ta amuyetuy ka, pero müley tati igual fütake tani chuchu yem ta we amuti ta ka mapu mu, fey ta doy mülekefuy ta, kimniekefuy ta mapudungun kisu. Wingkadungukelafuy ta kisu, tañi piel ta kisu, tañi che ta wingkanokefuy, mapuche ta iñche, ka dungukelan pikefuy em tañi, ta kuse abuela em tañi chuchu em ka. Fey ka lamngen. Fey, eymi kay chumngechi kim che dunguymi? Iñche ta kimün tañi tremün tañi fütake tañi chuchu mu ka, tañi chuchu ka tañi chedki fey ta kimelenu ta mapudungun, fimu ta kimün tati mapudungun ka lamngen. Kimlafun tati konpululen ta chillkatuwe mu wüla ta wingkadungupun ka. Fey ta kaletuy tañi dungun fimu ta wüla ta kutrankawi ta che ka tañi kimwetulay ta mapudungun ta famentutuy, pero chemlanu ta, wewlanu ta wingka ka. Petu yenen tañi kuyfi dungun ka. May, petu müli iñche, petu, petu müli. Kim, nen tañi ñuke, iñchu ta dungukiyu, tüfa. May, feley po. Pichi ka kimniefiñ tati lamngen. May, kimniefimi po. May, küme dungu. Lamngen Lucrecia, eymi kay, chumngechi kam kim mapudunguymi? Iñche chaw püle ka ñuke püle, kom tañi pu reñma kim mapudunguyngün. Iñche tremün tañi laku iñchiñ ka ñi kuku, tañi chaw ta inan püñeñ, inan fotüm, feymu ta iñchiñ ta müleiñ ta tañi pu laku mu. Femngechi ta kisu engu kay re mapudungunkelu, fey iñchiñ ka femngechi kimnentunerpuiñ, pichikechengelu iñchiñ allkünerpukeiñ feychi mapudungun ka pichiketu wingka dungun. Fey konlu wüla chillkatuwe mew iñchiñ, wingka chillkatuwe mew, fey ta tukulpatufiyiñ ti wingka dungun, welu tañi lamngen Paola reke wewngelaiñ petu. Petu niefiyiñ ti mapudungun, welu ka kiñeke mu doy nütramkawki ta che ta wingka dungun mew ka. Doy ka feli ta mongen ta yuwpüle iñche ñi tuwün mew, iñche ñi mapu mew. Welu amulniefiñ tati mapudungun ka kuyfike trawün ka tripayeki, petu müley ngillatun, kureyewün müleyelu ka müleki mafün, chem, wesa dungun mew kay ka müleyelu layeluwün ka müleki eluwün. Püllewarialefuiñ, welu petu inaniefiyiñ ta feychike kuyfike dungu. Femngechi, lamngen, femngechi ngenerpufiñ ti mapudungun. Petu müley pu mapudungu fey püle ka. Petu müley, lamngen. Pu wekeche ka pu pichikeche. Pichikeche ta doy petu ngoymayeyngün ka. Iñche ñi fente tripantu nieyechi pu wekeche kiñeke müten ta petu mapudunguleyngün ka. Ka kiñeke kake rüpü inayeyngün ka pu, ka konkleyewelu kay lof mew ti wingka religión pi ta che wingka dungun mew, feymew ta ka kangelu rüpü ta inayetuy ta kiñeke wekeche. O kiñeke waria mu müten müleyeputuy engün, fey ngoymatuyngün ñi tuwün ka. Femngechi amuy ta mongen ta ka. Fey, fey. Chaltu may, lamngen. Peñi Sebastián, eymi kay, chumleymi, chumngechi kim mapudunguymi, ka chumlefuy ta mapudungun tami lof püle, feyti nagche püle, feyti Trayngen püle? Fey kiñe marmari piafiñ ta pu che lelilelu tüfachi chem, Facebook, fey ta iñche, peñi, fey adümün fey tañi laku, fey ta adümelenu ta mapudungun. Feymu adümün ta tüfachi dungu, fey ta nguyulafiñ llemay kafey, fey ta longkontukufiñ, küme longkontukufiñ. Welu re femngechi ta pun ta kiñekentu ta kisu ta ngülamkefuy, fey ta feymu allkütuñmakefuy ñi laku epun püle. Femngechi adümfiñ tati, peñi, femngechi mapuche dungun piwkentukufiñ. Welu fewla iñche mülepatun waria mu llemay kafey, welu kafey nguyulafiñ tüfachi dungu, peñi, amulerpuy ñi mapuche kimün. Iñchiñ püle, fey ta nagche, fey püle kafey ta pichin ta nguyuletuy ta pu che tañi mapuche dungual. Fey ta re wingkadunguletuyngün kiñekentu, fey ta ka allkütuñmapefiñ ta lamngen ta feymu, ka ngillaymawküleyngün, ka ruka ngillaymawküleyngün kiñekentu, fey ta femngechiliyiñ ta fey püle tati, peñi. Fey, fey ürkechi fey. Añumeño. Peñi Cristian, fey eymi doy chi alü kamapuli feyti lof mew tati, fey chumlefuy ta feyti mapudungun kam chedungun, kam petu chedunguli ta che fey püle, kam chumlefuy ta feyti dungu fey püle? Pu fey iñche taiñ dungun faple fey wiyekünungey epe. Müley kiñe chem, chenten kiñe tremkülechi che, fey kimi petu. Kiñe kushe papay pimünngefi, fey ta kimi petu, iñche tañi mapu mo, fey mamay pu pichikeche, fey kimwetulay engün, pu wekeche ka kimlay engün. Osorno püle doy ta kimngey ta, kim mapuche dunguki mapunche. Fey püle, San Juan de la Costa mapu püle, fey ta doy kimi, welu pu füchake mongen, pu chem che fey kimi engün tati. Iñche nga ñi mapu mo, fey femngelay, peñi, fey iñche nga ñi mapu mo, epe nga ñamtrupay tati, kimngewetulay, fey mamay iñche nga tripapun, amon San Juan de la Costa püle tañi kimam, doy kimam nga iñche. Che tañi ñuke, fey ta chünten ta kimi, chünten, fey ta chünten ta kimeltukünuenu, ka tañi chuchu, fey ta kim mapuche dungukefuy. Welu fey ta kimeltulay, fey mamay ñami tati. Fey mamay iñchen tripayen, amuyen, fey püle San Juan de la Costa püle taiñ doy kimam tati. Fey ti mo nga doy kimtripuyen, ka müli kiñeke üllcha weche fey kimlu petu, fey ta kintuyawlu ta kimün engün. Fey mo fanten mo, fey ta doy ta newentulepatuy taiñ mapuche dungun San Juan de la Costa püle. Feley. Eymi kay, chu kim mapudunguymi? Iñche ta tripan San Juan de la Costa mo, amon iñche Osorno püle. Fey ti mo mülen mo che petu kimlu, müli pu apo ülmen pingelu, fey ñidol pingepelu ta yu kake mapu mo. Feychi pu che fey kimi engün, pu fücheke mongen, pu tremche, chew nga ñi mülen engün ta yum ta mokiyen iñchen, pu wekeche, taiñ doy kimam tati. Ka tañi ñuke kishu ta kimeltuenu ka kiñeke nemül ten kimeltukunoenu. Fey, welu iñche nga ñi mapu mo fey ñamküli, pe ñamküli taiñ dungun tati, peñi. Allkütungewetulay taiñ dungun tati, peñi. Fey mapudungun kam che dungun pingey fey püle? Che dungun pingey, che dungun ka pingeki, ka kiñeke tremche fey mapun dungun, o mapunche dungun pikefinan. Mapunche dungun ka pikefinan. Kiñeke füchake mongen. Fey püle pichi ka, doy pichi kaleletuy iñchiñ taiñ chumngechi dunguken pu wenteche, pu mapuche piken ka fey püle tati, pichi kaleletuy ta. May ta, feytachi awkiñ pingelu ka. Feytachi ta kali tati. Ah, feley. Mapuche dungun tati. Mapuche dungun tati. Aha, ka fey. Fey iñche pichi kimuwiyiñ ta eymün tati, fey welu ka ramtuwayiñ tati, que müley kiñeke che, alün che kompalu tüfachi trawün, tüfachi ngütram, fey newe kimlayngün tati, fey ramtuwayiñ. También, Paola, eymi ta kimeltukeymi ka ta che dungun. May, iñche ta kimeltuken ta chillkatuwe mu ka, küdawlen ta, 3 tripantu yenien ta kiñe chillkatuwe mu ta fawpüle, tripapan tañi mapu mu. Pichidegua pingi tañi mülepamum. 14 tripantu no, peno mülepan faw, fey mu ta kimeltuken. Aha. Pichikeche kam fütrakeche? Fey ka lamngen. Kiñeke pichikeche ta chem kimeltukefiñ. Fütakeche kay kiñeke mu ta küpa kimnielu ta ka kimeltukefiñ, tañi chumal kay rükünafuy tañi dungun ta kimün ta che tañi kakelu ta küpa kimnielu. Kiñeke mu ta wingka ta doy küpa kimke ti ka mapuche ta newe duamweketulay tañi kuyfi kimün engün ka. Tati wecheke che umel tati aymün ta chemkuweketulay ta duamweketulay tañi kuyfike dungun engün ka. May femki. Amen. Fey püle ka Sexta Región pingi fey ti püle ka, feli Rancagua, San Fernando, Pichidegua, San Francisco, fey ka müley alün mapuche puwke ñi küdawmeal fey ti püle ka. Aha, femi tati pu, este, fruta mu ta akuyeki tati pu che ka. Fey mu tati temporero pingekingün tañi femngechi tripapayngün, fawpüle ta alüke müley ta pu lamngen ka pu tañi pu mapuche tañi fill püle, fill mapu mu ta tripapayngün ka. May po. Pewketuyiñ ka femngechi. Awüketuyiñ ta kiñeke mu. May. Lamngen Lucrecia, eymi ka kimeltukimi mapudungun ka? May lamngen, iñche ka kimeltuken mapudungun Temuco waria mew. Küdawkefun jardín infantil mew. Ya. Rapi pichikeche ñi ruka mew. Fey mu ta kimeltuken, fey pichikeche re dungun mu müten ta kimingün pu, inawentun mew ta ka. Pepi wirinolu engün kay tati, fey iñche pew ta nentulelkefin engün awkantun, fillke awkantun, femngechi amulerpuki ti kimeltun feychi jardín mew. Ka chim pewafun kay. Chillkatufimi fey. Chillkatufimi fey ti profesión, kam femngechi konimi müten? No, educadora tradicional ngen iñche. Ah, ya, ya, feley. May. Pu doy alüchi pichikeche kimeltukelafimi, fey ti primero básico, quinto, may. Feytachi tripantu feychi pichikeche ta kimeltuafulu iñche, welu akulu kay wesa kutran, fey fantepu re video ta chemken, amulken iñche ta. Ah, ya. May, ka lof mew müleyechi pichikeche mu ta kimeltuken, pu feymew ta femngechi computador mu ta claselkelafin engün. May. Ah, ya, feley, fey, küme tuku. Peñi Sebastián, eymi kay, kimeltukimi mapudungun kam femkelaymi? Kimeltukefun ta chillka mu pe, ka peñi, fey kechu tripantu ta kimeltun ta pu pichikeche. Fey welu fewla, fey tripatun feychi dungu mew, fey fewla chillkatulkelafin tüfachi pu pichikeche, peñi. Welu küme dungu ta feychi dungu, fey ta adümün ka chumngechi ta adümelngeki ta pu pichikeche, fey, fey ta profesor eke, fey ta adümfiñ, fey ka ayüfiñ chi dungu, fey ta fentren mapuche mülerki ta waria mew, tüfachi Santiago waria. Fey mu ayüfiñ, fey ka kom feychi dungu fey amulelfiñ, fey femün, peñi. Welu fewla femlan. Konwetulan feychi dungu mu, fey welu ka feleale dungu ka konan llemay. Welu Ngünemapun müten ta kimni ta chumngechi tañi amuleal ta iñchiñ pu. May, may. Fantepu mu newe kimngelay chumngechi ñi amurerpual ta mongen ka. Kakemi, feli, amu ta tripay ka. Feli llemay, fey ta, fey mu llemay ta kom ta cerrantukuletuiñ ta kiñekentu, fey ta femngechi amuleiñ pu peñi, fey ta femken, welu kiñekentu ka adümelkefiñ ta kiñekentu pu peñi, pu lamngen, fey ta ayülu ta tüfachi dungu, fey ta amulken tañi kimün. Welu femngechi müten pu, fey feypikefiñ, ramtukefiñ kiñekentu ta küpa adümimün am pikefiñ, fey may, fey tüku trawayiñ fey, feychi kiñe tüfachi Zoom pingela anta tüfachi fewla tati. Fey femngechi adümelkefiñ, welu femngechi müten pu, se ta, ¿cómo se llama? El amor, el arte, ¿verdad? Tüfa. Iñche tañi pin mu llemay, fey ta ka, fey kullingekelan ka pu, fey ta iñche tañi pin mu llemay, fey ta femken. Welu ka femken llemay, welu ñamkületuy ta tüfachi mapuche dungun, fey ta kiñekentu ta weñangküngey, fey kiñekentu ta inichi ta kim mapuche dunguy piken, fey ta fey mu ta amulken ta tüfa tañi pichin tañi kimün, tüfachi kimün elulpueno tañi chaw, tañi abuelo, tañi laku epun püle, fey ta fey mu longkontukufiñ pu. Rüküngelayaymi pieno ñi laku. Kisu engün, rüküngelayaymi ta kimün mew, fey mu ta femkefiñ tati peñi, fey ngülam mu, fey ka konpakey ñi rakiduam mu ñi laku, ñi kuku, kom engün, chumkefel kuyfi engün, llemay kafey, chumngechi ta nütramkawkefuyngün, chumngechi ta pentukuwkefuyngün, llemay kafey, ka fey ta karukatuwkefuyngün, nütramkawkefuyngün, fey ta kiñekentu ta weñangküngi ta fewla tati peñi pu lamngen, fey ta fewla ta felewetulaiñ tati, welu kümi tami fawpüle ta pien, fey ta nütramkayaiñ, mapuche dunguaiñ ta fawpüle, feypimi tati peñi, fey ta kümi tati, fey ta ayüwi ñi piwke ta nütramkameki tañi lamngen, chumngechi tañi amulnieel tañi kimün, tañi peñi kafey, fey ta femngechi amuleliyiñ ta iñchiñ, fey ta ngoymalayaiñ tüfachi mapuche kimün ka. Femay, femay, peñi. Chaltu may, peñi. Peñi Cristian, eymi ka kimeltukeymi ka pichi pekefiñ tami kimeltuwün tati. May, peñi, fey ta fapüle fey mu may muhan tomon pingechi Katramu tati, fey tamu küdawkülepan, we konpalu tafachi EIB pingechi dungu, fey mu konpan iñche, fey küdawpun, fey timu. Fey mu may fanten mu fey re küdawküleken ten ta famu, feyti EIB pingechi dungu mu müley kiñe oficina, fey chem pingepe feyti SLEP. Feyti mu müley ta chi mülewe chew taiñ mülen nga iñchiñ pu mapunche, chew ta taiñ küdawkülen pu mapunche. We konpalu feyti dungu, fey iñche kimeltupukefun chillkatuwe ruka mu. Feyti mu kimeltukefuiñ pu pichike mu müten, pichike pu weñi, feyti mu awla ta femlan tati peñi. Awla ta kimeltukefiñ pu peñi, pu ñaña, fey kimeltupukelu chillkatuwe mu. Femngechi dullintukungen may ta iñche tañi konalu femngechi tañi kimeltualu pu peñi pu lamngen fey kimeltukelu chillkatuwe mu. Femngechi, femngechilepatuy tañi küdaw fanten mu, peñi. Feley, peñi. Ka femngechi kake küdaw ta nien tafa iñche tañi mapu mu ka. Müley aldün küdaw lelfün mu, wingkul mu. Fillke küdaw ta müley ta ka. Femngechi. Feley. Feley. Fey iñchiñ kimnieiñ tati feyti mapudungun ka kimeltukeiñ kiñeke che fey feypiki, tüfachi pu che petu están lucrando con la cultura, piki, fey iñchiñ kimnieiñ feyti dungu, rüf femlay feyti dungu. Newe kullingekelay tüfachi küdaw, re femngechi pichikentu müten ta kullingekeyiñ, re kiñeke mu ka re femngechi müten ta kimeltukeiñ fey taiñ kimün taiñ mapudungun. Welu müley taiñ kimeltuafiel feyti pu che feypikelu tati, fey femkelay ta che. Chem, fante mu iñche kimnielan kiñe chem mapuche rume, fey rume ngülümlu ta plata tati kimnielafiñ. Mülele, müley chi kimlafiñ, welu kiñeke che feypike ka. Peñi lamngen, kiñeke che chalintukupakey ta tüfachi ngütram mew, feyti pichi adkintuafiñ feyti chalin kam ramtun mülele, fey pichi lelikünuafiñ ta ka. Jorge Cayupil, mari mari peñi ka pu lamngen pi tati. Rumey tañi peñi mülepan. Mari mari pu lamngen pi tañi lamngen Sandra Aburto. Tralkan Nawel, Hayinko. Mari mari kom pu che pi ta ka. Mari mari piafiñ tañi lamngen ta ka. Flora Alcapan, fey kom taiñ ngütram mew ta wirintukupay, fey ta Lemoria piafiñ taiñ lamngen Flora ta ka mañumafiñ taiñ allkütupaken. Susana Margarita Soto, mari mari pi. Angélica Curín ka chalipay, mari mari pi tati. Mari mari kom pu che piley Lorena Contreras, Meliu. Janet Neculpan, kuyfi mari mari kom pu che pi tati. Kimelfe Paola pi, Susana Margarita Soto. Tami chillkatufe, ¿no? Da, tañi, ka kimelfe tati. Señora, tañi, tañi chillkatuwe mu ta küdawlelu. May, mari mari piafiñ ta iñche ka. Mari mari. Chalali tati che tati konpalu, Flora. May, Flora Alcapan pingele ya machika, kiñe Lorena, kiñe. May. Ya. Hey. Tami fans, ¿no? Fans ka, lamngen. May, may, fanten tati che, fanten mo. May, may, kom pu che, muskay, kimeltujo Cristian, pu lamngen, pi tati. May, muskay, ñaña. Jorge Llanca, fey ka mülepay ka chi. Mari mari pu lamngen ka pu peñi, newen lamngen Paola, mülen Chilemu waria mew, pi. Ka fey ka kimniefiñ tañi faw püle müleyechi che, tañi pu lamngen tañi müleyelu ka. Mari mari ka piafiñ ka. Mari mari ka pi tañi lamngen, mari mari piafiñ ka. Mari mari kom pu kimche ka pu che, pi ta Héctor Llevalía, newen, pi. Ángel Huenuan Epul, mari mari pu lamngen, pu peñi ka kom pu wenüy, lemoria kom pu che, desde Quinta de Tilcoco, sexta región, pi. Ka chi kimniefiñ feyti peñi tati. Pedro Antillanca, mari mari kom pu che, lamngen Pedro, newen, newen, pi. Mari mari ka pi, ñaña Lucrecia, newen domo, ta iñche pi. Lemoria newen domo, tami ñaña Cecilia. Fey, ok. Verónica Millanao Antillanca, mari mari lamngen, waria Valdivia püle. Bueno, fey pilerkey chi. Inés Mulato, allkütulen pu lamngen, piley. Eugenio Carinao, mari mari pu chef, chef Collonao. Mari mari, mari mari. Feley. Pu peñi, pu lamngen, eymün adkintulelu, allkütulelu tüfachi nütram, ka nielmün kiñeke ramtun, fey ka ramtuafuymün. Müley kiñe lamngen pewenche tati, ka kiñe peñi fey willichengelu, ka kiñe peñi nagche, ka tañi lamngen Lucrecia wenteche tati. Fey nielmün ramtun, ka ramtuafuymün müten, fey iñchiñ ta lelikünuafiñ tati. Iñchiñ ta trawünafiyiñ tüfachi che tuwlu kake mapu piyiñ, fey kiñeke che feypikey, mapuche dungu ta pichi kaleletuy kake mapu mew, fey, müley taiñ yamngeafiel feyti dungu, welu iñche ka feypiken, iñchiñ taiñ nütramkakelu engün, adümuwkeiñ, ngekelay feyti, müley ka feyti pichi kaleletun feyti dungu, welu nütramka mew adümuwkeiñ, po. Femi kam femlay, chem pilefuy tamün rakiduam? Femüy ka lamngen, kiñeke mu ta kom trawüy ta che, chuchi püle rume ta küpayelu, ta kimlu ta kim ngütramkalu mapudungulu ta kimuwiyiñ ka. Kimnieñmawiyiñ taiñ chem piwün, y tati kimnolu ta fey ta, este, leliwyawtuy müten ka, allkütuletuy müten. Chem pingen chi pitungen ka. May ka lamngen. Feley, feley. Fewla, bueno, fanten mew küpalechi feyti diciembre küyen, pu wingka kimniey feyti dungu, inarumefi feyti mülealu, feyti eclipse pingey, lan antü pingelu ta mapuche dungu mew, ka fanten mew rume tripay feyti dungu, ka pichiken koni feyti pu mapuche, ka pichi rekülüwingün feyti pu wingka pu mapuche mew, fey ta pengealu feyti dungu, feyti novena región pingi feyti püle tati, Wallmapu püle, fey ka pichi rekülüwingün pu mapuche mew, welu iñchiñ ramtuwayiñ, chem piley ta taiñ rakiduam, taiñ kimün, taiñ lof mew, feyti dungu mew. Fantepu mu pu wingka rume ayüwküley feyti dungu, welu feyti ayüwün dungu ka müley feyti mapuche wen mew, kam pichi kaleletuy feyti dungu, küpalechi feyti eclipse, feyti lan antü? Fewla ramtuan ta Cristian García, eymi ta chi wünelu, ramtuaeyu, chumley feyti feyentun, feyti dungu, willi mapu püle? Petu ta kimniekangey feychi dungu, faple San Juan de la Costa, doy ta allküngeki feychi dungu. Kimün dungu tripaki nütramkawün mo, fey nütramkapulien pu fütakeche mo, feyti mo müley kimün tati pu. Fey engün ka femngechi, fey fillke dungu femngechi kimeltukünueyno iñchen pu wekeche taiñ kimtukuam ta fachi dungu, fey wesake dungu, fey küpayafel pingey ta traftun mo tati mülele ngillatun dungu, feyti mo ka femngechi kimelelngekien feychi dungu. Feymo mapuche kimün mo ta faple, fey ta lepümtungeki ta mapu piam, lepümtungeki tañi, fey tañi akunuam ta filla pingelu ta famu. Filla pingey feyti dungu, fey fillke wesake dungu, wesa antü pingelu ka. Lepümtungeki ta mapu, tañi konpanoam wesake dungu faple, tañi ka femngechi tañi lanoam ta antü pingeki. Takum antü pingey ta famu ka feychi dungu. Takum, takum antü pingey ka lan antü pingey ka feyti dungu. Fey mo may mapuche, kuyfi ta niekechekefuy kisu nga ñi kimün engün tañi llowtuafiel feyti dungu, fanten mo fey fenten ta wingkawkületuy pu mapunche ta fachi mapu mo, fey mo ta kimwetulay engün ka, tutewetulay engün. Fey mo may iñchen pu mapuche miyawlu ta fachi mapunche rüpü mo pingeafulu, fey nga mülien kimeltuyeafiel pu doy wechelelu tati, pichikelu, tañi wingkawkülewenoam engün tati, tañi küme allkütuam pu füchake mongen nga ñi ñi nütram engün, feychi nütram fali tati. Iñchen mo tati fali. Fey mo may, wekeche ta famo amukien chew nga ñi mülen pu füchake mongen tañi allkütuyeafiel ñi nütram engün. Fenten ta kimün petu ta müleki ta fachi mapu mo, welu kiñe püle künungetuy tati. Weyekünungi, fey wingkawkületuy pu mapunche fanten mo. Fey mo, welu iñchen pu wekeche, iñchen, kisu iñchen ta mülien kintuyeafiel feyti kimün. Fey mo ta wekengien iñchen tati, newen nien ta iñchen taiñ kintuam. Pu füchake mongen, fey re mawisam müten ta müleki engün. Kiñeke engün mongeleki engün nga mawisam müten. Fey mo iñchen pu mapunche, pu wechekeche, fey mülien amoya, mülien powiya chew nga ñi mülen engün. Mechi taiñ kimam iñchen ka. Welu femngechi ta llowtungekefuy feyti dungu, pu lepüntungekefuy wechake dungu. Lepün fey ta nentungekefuy kuyfi piam. Fey kimpan iñche pe. Salto, mañi, mañi, mañi. Lamngen Lucrecia, tüfachi dungu, fey müley tañi ayüwal kam müley tañi femnoael feyti akun feytichi dungu, feyti lan antü. ¿Chem pilefuy pu che fey püle? Müley tañi yamniengeael ka. Iñchiñ chengefuiñ, welu ti itrofill mongen müleyelu mapu mew doy niey newen. Yamniengeay müten, piwkeiñ ta iñchiñ ka ta feychi mülelu am iñchiñ ta doy dumiñman antü pikefiyiñ, lanolu kay tati antü tati. Fey re kiñe pichi momento pingeki piam ta, taku kip. Ka femngechi llemay kuyfi am ta kimkelafuyngün tañi chumül ñi müleam feychi eclipse, feychi dumiñman antü, fey llükakefuyngün ka iñche tañi kuku ngütramkakefuiñ, welu kisu no recuerda tañi chumül ñi mülekefel ka. May, kimlay tañi ka chumül ñi mülekefel feychi dumiñman antü. Welu ka feypiki, pues, feychi dungu tati, fey yamniengeael müten ta müli piki. Iñchiñ ñi mapuchengen mew ayüwürmelayafuiñ. Welu ka müley ka llemay taiñ llellipuael ta feychi antü llemay ta ka taiñ mütrümal ta kümeke dungu ka. Wesake dungu, wesake kutran kañpüle ñi famtripayetuael. Fey piley ñi rakiduam ka fey piley ñi. Fey, küme dungu lamngen. Fey kiñeke che feypikey ka pichiken inarumedungukefiñ feyti weychakey antü küyen engu pikey ta che, fey che ñi ngillatuken ñi ngellipuken mew, fey ta ingkayekefi feyti antü kam küyen, fey wewngenoal ka. Femngechi ka feypikey ta che pe, ¿no? Fey peñi Sebastián, chem pilefuy pu tami kimün, tami pu che ñi kimün fey püle tami lo, tüfachi küpalechi dungu, feypi ta pu wingka, pu mapuche rüf kimlan iñche ñi kimfiel küpalechi feyti dungu kam kimkelafi, fey iñche rüf kimlafiñ feyti dungu, welu ¿chem pilefuy ta che fey püle? Peñi, fey iñchiñ püle fey ta ngillatulekeiñ, fey mu ta tüfachi dungu, kom tüfachi dungu wefpalu, ka tüfachi kutran, fey ka wefpalu, fey ta ka kom, kom ta wefpalu ta tüfa mu mapu mew, fey ta feypiki allkütukefun iñche pichilawen engün, ka allkütuñmakefuiñ ñi laku epun püle tañi pu puchakecheyem, fey ka ngillatun mu machi filew, fey ta küymin mew, fey ta feypikefuy, fey ta tüfa ta küpayay ta wesake kutran, wesake kom ta tüfa pikefuy. Fewla ka feypiley tati, welu tüfachi fey mu kimkefuiñ iñchiñ, kimnieyiñ ta tüfachi dungu tañi küpaleael, welu ta antü kimlaiñ. Fey ta tüfachi dungu peñi, fey allkütuken ka fey, fey ta iñche ta machiñukengen, machingey ñi ñuke, filewngey, fey iñchiñ püle ñi Temulemu mapu chew wituñ ñi mollfüñ, fey fentren machi mülekefuy, meli, kechu machi, fey ta ngillatun mew feypikefuy, fey ta dumiñmayaiñ ta kiñe, küpaley ta dumiñmayaiñ ta tüy, fey ta küyen ta küpaley pikefuy ka tripantu, welu ta femngechi ta amuleliyiñ ta iñchiñ, wesaleay ta tripantu pikefuyngün, feypikey ta pu longko llemay ka fey amuley ñi feypiyiñ. Femngechi ta kimniefiyiñ ta iñchiñ tañi küpaleael ta tüfachi kom ta tüfachi dungu tati peñi lamngen. Fey ta tüfachi dungu, fey dumiñma pikefiñ iñchiñ, welu iñche ñi familia, iñche tañi reyma, fey dumiñma pikeiñ, fey ka weley pikeiñ ka, fey ta femngechi feypikeyiñ tati. Welu tüfa, fey ta ka elkawki ta che pikefuy ta puchakeche. Fey ta newe ta pelon mu ta mülelayaymün pikefuyngün iñchiñ püle, fey pikefuy ñi füchakeche yem, iñche ngütramkakefuy femngechi ka. Tüfa kafey ngeyfün mapu ka müleay pingey, fey ta ka küpaleay llemay, fey ta kafey femngechi ta ngeyfün mapu nga küpale kafey, fey ta femngechi ta ngillatuaymün. Anülen may ta ngillatuaymün. Feymu ta faneal ta tüfa, welu ngillaymawküleaymün, pingekeyiñ ta iñchiñ püle tati peñi. Iñchiñ püle nagche püle, fey ta ngillatun mew, fey ta kom tripaki ta tüfachi dungu, fey ta müleay ta fenten kutran, müleay ta nüyün, ngewelayay ta maw, angküay ta mapu, kom ta angküay, ngewelayay may ta yamuwün rume ta ngewelayay lof mew. Femngechi ta, feymu ta küpali ta tüfachi dungu tati peñi, fey ta, welu ta iñchiñ taiñ mapuchengen, fey ta iñchiñ taiñ ngillatual, wewün mew ngillatuleal ta iñchiñ. Fey ta feypiafiel ta mapu, ngüne mapu ta tüfa, fey ta küme feleal, konpakelpe pimekeafiel ta iñchiñ. Chem pipi ñi peñi tüfi, tañi peñi, feypi nga ta tüfi, fey ta konpakelpe piay taiñ ngillaymawün pimeki, fey rüf feleay peñi, fey ta femaiñ, femaiñ, fey ta fill wewün mew ngillatuñmawküleaiñ ta iñchiñ ta konpanoael ta tüfachi dungu. Tüfachi dungu, lan antü pimi ta tüfi, fey ta perimontuñike ta tüfa niey ta pu wingka tati. Welu iñchiñ taiñ mapuchengen felelay, rüf felelay, wütayamfiyiñ ta tüfachi dungu. Wütayamfiyiñ. Fey ta feypikefuy ñi püchakecheyem, lelifilmün ta tüfa, tüfachi dungu, fey ta tüfichi kiñe mancha, niepüñeñkülele ta tüfichi ta domo, lelile ta tüfa, fey ta tripayay ta kiñe mancha reke ta feleay ñi kalül mew pikefuy ñi püchakecheyem ta tüfa. Welu turpu iñche kimlafiñ ta tüfachi dungu peñi, welu feypifuy ñi fütakeche müten. Y ka machi ngillatun mew ngillatuiñ, feymu elkünungeelkiyiñ ta tüfachi dungu, chumngechi ta amuleael ta tripantu, chumngechi ta amuleael ta antü, küyen, tripantu, kom. Feymu pichiken ta kimtukuniekefiñ ta tüfachi dungu tati peñi, lamngen. Feley. Femngechi kom, epe kom adümniepelafiñ feyti dungu, fey iñche ta pekelafiñ feyti dungu ka. Iñche taiñ, kom taiñ mongen mew pekelafiñ, rupalechi tripantu mew ta tüfa mew pichi, bueno, dumiñlay tüfachi mapu püle, Kurriku mapu püle. Feyti colegio mew kay, fey ta wülngey feyti lente, feychi lelingel ta pu che, feyti chi rupan lan antü. Welu turpu pekelafiñ feyti dungu, ti chumngechi ta dumiñken feytichi antü mew, fey ta rüf kimnelafiñ tati. También, Paola, eymi kay tami lof püle, feyti pewenche, pewen mapu püle, fey chem pikefuy ta pu che, fey püle müley taiñ chem taiñ femal feytichi antü mew? May lamngen, iñche ta turpu ta kimnelafiñ tañi, este, fichi dungu tañi kimpalafuiñ ka, tañi kuyfikeche fey ta nütramkakefuyngün, kuyfituyngün tati tañi chedki, este, wesa dungu ta küpakefuy ta femngechi pikefuyngün. Tati epe püñeñlechi domo ta elungekelafuy tañi tripayael ta kintuwülal ka. Ta lamngen Sebastián nga may pikeley nga ñi nütram nga, tripaki ta mancha, lunar pingeki nga ñi kalül mu, feymu ta elungekelafuy tati domo tati epe püñeñlelu. Ellkawkefuyngün tati, tañi müleyüm ta dumiñmayüm ta mapu pikingün, ka femngechi mülekefuy ta ngellipun ka tañi femngechi konpanoael ta kutran, tañi famentuael tañi wesake dungu, tañi konpanoael, femngechi ta, este, kuyfi tüyem tañi ta che yem, feymu ta kimpafiñ tati fichi ngütram, pero iñche ta kintuwül-lafuiñ em tañi, fenteyma ta kimpalafiñ tati dumiñman ta mapu ka. Fey ka lamngen ka kimnengefuy tañi ngellipun ka tañi femngechi kom che ka tañi kiñeke mo anta famlayaymün, kiñeke ikelafuy ta pichikeche ta fey ta, kiñeke ta kimlay ka, ayentuy tañi fütakeche em tañi, más bien ta chemlayan tati, este, koyllatuleyan tati pikefuy ta wechekeche ka. Pero upay tañi dungu wüla ta, fey wüla ta longkontukuyngün ta, feypille wenu nga ñi fütakeche em nga iñche nga sekasulan pikefuyngün ka. Bueno, may, bueno, fantepu mew, feymu ka lamngen, kiñeke weche ka pichiken newe feyentukelafi feyti dungu pe, no, femngechi pichi ka trokifiñ, rume, rume, ka femtingün ka. May, feyentulayngün ta dungu. Rume feyentufiñ feyti wingka kimün, fey pichi famentuniefi ta pu mapuche kimün ka, ka chem taiñ pikefel taiñ pu fütakeche, pichiken newe feyentukelafi pu wekeche trokifiñ ta iñche fantepu mew. Rüf feley kam. Femüyngün ka lamngen. Femüyngün ka femngechi chem tati fütakeche em ta añfül dungu ta nefuyngün pingün ka. Newe feyentulayngün ka, wempafuy pikingün ka. Feley. Peñi Sebastián. Feley chem pi tañi lamngen, rüf feley, porque ngewe feyentuletulay ta pu wekeche, ngoymatuyngün ñi pichin tañi kimün engün. Fey chem pimeki ñi lamngen, rüf feletuy. Fey ta kiñekentu müten ta iñchiñ ta yeniefiyiñ ta tüfachi dungu. Feymu weñangküngi ñi dungu, rüf weñangküngi dungu ka. Welu femngechi ta newentuleaiñ iñchiñ llemay kafey, iñchiñ re mapuche dunguleiñ ta tüfa mew tati. Femngechi ta newentuleliyiñ kom, fey ta witrampüramtuafiyiñ ta tüfachi dungu, kuyfike dungu, kuyfike ngülam. Femngechi ta, chumngechi ta iñchiñ ta nieliyiñ taiñ pu ñawe, fotüm, müna, fey ta peñi, lamngen, fey taiñ ngütramkawal ka. Fey ta longkoltukuael ta iñchiñ llemay kafey, witrampüramtuael ta tüfachi dungu. Küme ekungeael ta tüfa, ekungeael ta mapu, ngen wingkul, ngen ko, ngen lafken, ekungeael, yekangeael. Fey ta chem pi ña tañi lamngen, rüf ta feletuy ta dungu pu. Kuyfi ta feypingey, feypikefuy ta füchake che yem, welu iñche feypilen, feypikefiñ ñi ñawe, feypinekefiñ ñi fotüm, este, meli tripantu niey ñi fotüm, ka ñi ñawe kafey, fey ta 20 tripantu niey, fey ta ngütramkalkefiñ iñche, fey ta nguyulayaymi tami mapuche kimün pikefiñ, fey ta ka tami mapuche feyentun pikefiñ. Rüf ta feyentuaymi, mapuche feyentulmi, feymu ta nieaymi ta newen pikefiñ. Femngechi ta kuyfi femfuy pu. Rangiantü ta tripalayaymi pingekefuiñ, iñche feypingekefun kuyfi. Fey ta rangiantü ta tripakey, fey ta kom ta pu ngen pingekefun. Fey ta ka pun, ka fey konpatunge pingekefun. Miyawkefuy ta, feyentuaymi pingekefun. Fewla fey kiñekentu pu wekeche feypingey ta ayekingün ka. Welu después kutraningün, kutraningün, fey wüla ta feyentuyngün. Füchakeche ka feletuy ta fewla, peñi, lamngen. Füchakeche ka feletuy ta kiñekentu. Fey mapuche dungu, ka feypiwiyiñ ta tüfa re mapuche dungutuymi tati, fey ayentutuiñ ka kiñekentu. Fey ta feley dungu pu, chumngeafuy. Welu iñchiñ taiñ mapuchengen ngürküleliyiñ tüfa mew, ngütramkamekewliyiñ fill püle mapu, femngechi ta witrampüramtuaiñ taiñ kimün ka. Feley, peñi. Lamngen Lucrecia, iñche, eymi ka peno femngechi allkütukeymi. Iñche kiñeke mu allkütuken ta pu machi ñi feypiken mew, kom tüfachi dungu küpalelu ka dew rupalelu, fey iñchiñ pu mapuche ñi duam ta rupali feyti dungu. Fantepu mew mapuchedunguwelay ta che, feymu ta rume kutrankawleiñ ta iñchiñ, pikeiñ, feymu ta ka küpaley doy wedake dungu, müley taiñ wiñotuael, wiñotuafiel iñchiñ taiñ pu feyentun, taiñ pu mapuche dungun, pikey kiñeke machi. ¿Eymi ka peno femngechi allkütukeymi feyti dungu? ¿Ka chem trokifimi feyti dungu? May lamngen, iñche ka femngechi allkütukefiñ iñche ngillatun mew ka kutraneyewlechi che mew ka machitun mew ka feypiyeki che pu, kiñeke pu wekeche müleyelu waria mew kutrankeyngün, fey machitungetulu engün, fey kom feypingeki ñi chumlen engün ka, ñi chumngelu ñi wesaymanagün waria mew, ñi chumngelu tañi reñma ñi wesalkalen, fey feypingekeyngün po. Feleymün tati tamün inawenon taiñ mapuche mongen pingekeyngün. Iyal mu kütu, iyal kütu ta iwenon pingekeyngün kiñeke, mürketuwenol, rüngalkofketuwenol, mapun iyaltuwenon pingekeyngün. Femngechike ngütram ta iñche ta allkütuken, pu machi ñi küymin mu llemay kom feychi dungu küpalkeyngün, ka kiñeke ka pewma mew llemay ka akuymaki feychi kimün. Ka feypinengeki ta che ta ka tañi chumngechi amulerpuael, tañi chumngechi ñi küme duamletuafel, müley müten ta iñchiñ ñi feyentutuael ta fey. Femnoliyiñ kay fey kutranewleyerpuaiñ müten ka taiñ pülli ta kutranay ka. Iñchiñ taiñ pülli chengen mu. Feley. Ka pichi adkintuaiñ taiñ chalin mülele tati, pichi chalipakey, fey epe puwli taiñ, epe wechupuwli taiñ nütram tati, welu wünelu mew ta pichi adkintuafiñ mülele kiñeke ramtun kam ka kiñeke chali. Newenche ta iñche pili, mari mari pu lamngen, iñche Valesca pingen, tañi lof Witrapura, Villa Alemana waria mew, Quinta Región. Mari mari piafiñ tañi lamngen Valesca ta ka. Memoria ka. María Castro, mari mari pu lamngen, pi, mari mari piafiñ ka. Mireya Collonao, fey wesali taiñ pu che, pi. Tuchi religión konpule müley tañi lof mew. La iglesia evangélica müley, lladkün dungu ka weñang dungu, piley. Claudio Railef. Amulepe taiñ kewün, pu che. Mañumuiñ Puel Mapu püle, allkütuwiyiñ fachi ngütram püle. Feley, ka fey püle mülelu mapuche tati fey, küme dungu. Mayra, Mayra püle, küme dungu, lemoria kom eymün, lemoria tañi wenüy Lucrecia pili. Inés Mulato. Müna küme ngütramkan pu lamngen, welu ¿chumngelu tukukeymün muletilla e? Pikeymün, taiñ wünelelu femkelayngün. Ayülafiñ tamün muletilla pu lamngen. Tañi ñuke femngechi nentukelay taiñ mapudungun. Taiñ allwe wingkawletuiñ femu peno. Kallpu porma. Mari mari pu peñi pu lamngen, lemoria tañi lof Pokuno, Kono, Cañete, Karamu pili. Eliezer Catrileo. Lemoria may puwen, küme ngütram tamün ngütramkawün. Newentuleymün müten, piley. Mañumeyu ka, Eliezer. Korken ampul café. Mari mari kom, kiñe ramtun lamngen Córdoba, Córdoba ngelu pili. Eymi tami pichingen mew, koneltupeymichi kiñe Dunguiñ pingechi serie mew. Pürüm, pürüm. Müchay la wiñoldunguafiñ ka. Müchay la. Ka pürüm, pürüm fel. May lamngen, iñche 12 tripantu nielu peno, fey nentufiyiñ feychi küdaw Dunguyiñ pingelu. Fey 10 video peno müli internet mew, YouTube mew, fey mew kintuafimün, fey re mapudungun mew ka amuli. Fey. Fey may. Tami lamngen ka tami peñi Octavio engu tripangu feyti video mew. Lorena Contreras Meliwey, mari mari querida lamngen Paola Cañumir, küme dungu nütramkan, nütramkalaymi, fütra mafül pili. Mari mari lamngen Lorena, ka fey ka lemoria tati. Mañumwayiñ tamün konpan ka, tamün kelluntukupan ka kintuwülen ka engün. Feley. Dagoberto Prado Waykil, mari mari piwayiñ, ayüwkawi ñi piwke allkütuyem mapuche ñi mapudungun, amulepe taiñ kewün, felepe may pili. Lemoria piafiñ taiñ peñi Roberto. Robinson Carrasco, mari mari eymün, nien epu ramtun, chumngechi konafuy mapudungun we Constitución chillka mew, ka tamün rakiduam mew chumngechi kimeltungeafulu ñamnoael fanten mew pili. Chay pichi wiñodunguafiñ ka. Etelvina Kalluwil, mari mari kom pu che, küme ngütram, newentuleymün, lemoria lamngen Paola. Mari mari lamngen Etelvina. Fawpüle mülelu tati lamngen, te chawpüle. Feley. May. Feley. Ka pichikiñ nefinchi. Feype, no. Lemoria de ñi wenüy Lucrecia pi Ayinko Angkalef. Lemoria kom pu che dungupalu fachi ngütramkawün pi ta Colque Andrés. Feley, fantepu mo, lemoria, José Nelson Mancilla Nancuante, lemoria monkueymün, kiñe füta chalin peñi Cristian pi. Feley. Fachante iñche dew petu ñi tripanon ta tüfachi ngütram feypipen nga, fachante ka müley feyti pelotatun, fey iñche chi newe manewlepelan feyti dungu, fey ka trürküley taiñ ngütram pilen, fey welu müley kiñe mapuche lewlu, mapuche kawlelu pin, fey allkütuay, konpayay tüfachi ngütram pin, fey fantepu mew müley doy, a ver, 123 che ta adkintulepay ta tüfachi ka allkütulepay tüfachi ngütram fey ti Facebook mew. Fey ta küme dungu, alün che mülepay tati, fey duami ta mapudungun. Iñchiñ ta dew feypipen ka feypiken ta kom taiñ nentukel tüfachi ngütram, müley mapuche, müley wekeche, müley fütrakeche, kim mapudungulu, nielu ta kimün, nielu ta dungu, müley taiñ nütramkayael mapudungun. Fantepu tripakey, ürke nütramkawün, fey ti conversatorio, fey ti taller, kom fey ti dungu, mülekey, konkey ta mapuche, welu re wingka dungu mew ta amulngekey fey ti dungu. Müley mapuche, müley taiñ mapudungufe, müley taiñ nentuael iñchiñ taiñ kimün mapuche dungun mew. Müley ka che adümlu mapudungun, kimlu mapudungun, fey ta konpayay, allkütupayay, adkintupayay taiñ nütram, ka fey ti pu wingka, ka pichiken adkintupayay, fey müley, petu müley mapuche, petu müley taiñ mapuche dungun piay tati, fey mu ta nentupi tüfachi nütram tati, fey mülele kiñe che pu che allkütulelu, müley taiñ nütramkayal mapudungun piliyiñ, fey mu ta nentupiyiñ tüfachi dungu tati. Mülepey kiñe ramtun, fey ka wiñodunguafiyiñ. Fey ti ramtu feypipi nga, müley taiñ mapudungun konal fey ti we constitución püle, fey chem pilefuy tamün rakiduam, eymün müten piaymün tamün nentualchi dungu. Iñichi, kümey taiñ müleael fey ti dungu, mapudungun, fey ti we constitución ñi tripayal, chem pilefuy tamün rakiduam. Peñi Cristian. Piafunchi, iñche, tüfachi mapu mo, bueno, tsogküleyen eywe mo, welu ruka mo kimeltungele pu che, fey doy kümeafuy ka. Awla konkülele fey tichi Constitución mo, fey kimlan iñche chumngechi küdawtungeafuy. Iñche küme kimlafin feychi dungu, peñi. Iñche ta famo küdawkülekiyen lof müten, lof müten ta fey küdawyawkiyen taiñ kimeltuyeafiel pu che, chew nga ñi mülen pu mapuche ta weychayawülu ka, fey ti mo müley fenten che ayülu kimia taiñ mapuche dungun. Fey ti mo mülepukiyen nga iñchen, küdawpukiyen. Fey mo femngechi küdawyawkiyen iñchen, welu tüfachi Constitución dungu fey ta iñche ta küme kimlafin feychi dungu. Ka, eymi reke müley alün che mülelu lof mew, fey ta kimlenolu fey ti dungu ka. Welu tripay, eytungi mapuche, müley taiñ konal pu mapuche pingen, ka dew tripay fey ti plebiscito, kiñeke che amuy, fey ti wiritukumey chem ñi pial fey ti dungu, iñche ka amun, welu kiñeke dungu peno müley iñchiñ pu wekeche, iñche doy kimnielu fey ti dungu müley taiñ pichiken kimeltuafiel taiñ pu fütrakeche ka mülelu lof mew. Fey müleay tüfachi dungu mapuche konküley fey ti dungu kam konay fey ti dungu, eymi ka nieymi tami pial tami rakiduam, küpa feypililmi, amuaymi, welu müley iñchiñ ka küme adkünuafiel taiñ pu fütrakeche chem dungu ñi feypial ka. Fey tüfachi ramtun peno femngechi adümfiñ iñche. Fantepu mu fey ti müley fey ti tüfachi Constitución, fey eytungelay ta pu mapuche, fey ti mapuche, aymara, rapanui, tripalelay fey ti dungu. Fey tüfachi Constitución feypilele, tüfachi mapu, Chile mapu mew müley alün pu mapunkeche, müley pu mapuche, fey ka niey kisu tañi kewün mapudungun pingelu, femngechi feypial trokifiñ fey ti ramtun. Kümeafuy mülele fey ti dungu, feypilele, tüfachi Chile mapu mew müley pu mapuche, ka niey kisu tañi kewün mapudungun pingelu. Kümeafuy feypilele, kam duamngelay fey ti dungu. Iñche pichi nentuan ñi pichin dungu, fey iñchiñ ta tüfaw fewla ta felita dungu fey ta, welu may iñchiñ taiñ küdaw ta fewla peno, fey ta chumkefuy ta füchake che em kuyfintu, fey ta trapomuwkefuy ta füchake che em kuyfintu. Fey ta chumechi taiñ kümi tañi ramtun ta peñi, fey ta tüfachi dungu mu ta konküleiñ llemay, fey ta fewla, fey ta mülepelafuy ta tüfa iñchiñ taiñ trapomual, fey ta müley ta longko, ngidol, taiñ trapomal taiñ pu che, fey ta kom ka müley ta kiñekentu ta dirigente pingey, fey ta kom ta trapomuwfuliyiñ feychi dungu mew, fey ta kümepelafuy, welu konal llemay fey ta tüfachi dungu mew. Fey ta konnuliyiñ ta iñchiñ, fey ta ka, fey ta tüfa ingün ta konlayngün, nielayngün ta longko pingawün llemay kafey. Fey ta iñchiñ ta doy adümuwküleiñ llemay ta fewla, fewla ta müley ta pu wekeche tañi, müley ta abogada, müley ta asistente social, kom carrera am niey, wingkayke ta adümningün ta, tañi mapuche kimün ka wingka kimün, epu rume kimün ta mületuy ta fewla, iñchiñ taiñ mapuchengen epu rume kimün ta nieyetuiñ. Fey ta kim wingka dungutuiñ ka kim mapuche dunguleiñ. Fey ta iñche pilefun fey ta, felefule ta dungu kümeafuy ka, femngechi ta doy ta norkületuafuy ta dungu fey ta peno, fey ta, fütra trawün mülefule, lof mew, waria mew, fey ta kümefuy, fey ta norkünual ta tüfachi dungu, fey ta iney tañi amual llemay kafey. Kümefuy peno peñi, iñche ta femngechi rakiduamkületun fewla, porque iñche kafey wirintukumen tüfachi dungu mew, fey wirintukukelafun, fey ta claro, meli, kechu tripantu rupaletuy, wirintukun, fey ta fewla doy dungumiyiñ llemay kafey iñchiñ. Feypili ñi rakiduam tati peñi. Feley, peñi, feley. Iñche ka femün, eymi feypimi nga, iñchiñ ka konleiñ feyti kiñeke wingka dungu mülelu, konküleiñ feyti salud pingelu tati, feyti educación, iñchiñ ka amuiñ feyti chillkatuwe ruka, kimürpuiñ kiñeke dungu ka nentuiñ kiñeke, kiñe profesión, ka konküley feyti dungu ka. Ka müley fillke dungu fantepu mu newe kümelenolu, fey ta feyti we constitución pingün pu kiñeke che, fey ta norkünungeafuy feyti dungu pi, welu iñchiñ ka konküleiñ feyti dungu, amukeiñ ta hospital mew, fey mu kiñeke mu pu mapuche ta, o sea, pu machi ka feypike, tüfachi kutran kam kümeafuy tami amual feyti pu médico, pu doctor, fey ta ka eluafeymu ta lawen pike, fey ka müley ta iñchiñ amual, ka konküley feyti dungu ka, welu müley kiñeke che, fey müley taiñ famentuael feyti dungu pikey, fey ka müley taiñ yamngeael feyti kisu taiñ rakiduam ka. Lamngen Paola kam lamngen Lucrecia, chem piafuymün eymu? Ka feypile ka llemay tamün lamngen. Como ñi chumngechi ñi adniefiel feyti dungu ta ka pu. May, wünelu mu mapuchengeiñ ta iñchiñ pu, feymew ta ka nieiñ taiñ chew ñi reküluwam wüne, lamngen, fewla feypi nga, müley ta, petu müley ta longko, ngenpin kiñeke mapu püle, feymu ta wüne reküluwküleael ta müli. Welu ka iñchiñ llemay ka wingka mongen ürke ka nieiñ. Fentren mapuche müley fütake waria mew, ka femngechi küdawiyiñ ta ka kiñeke, wingka mu deyükonküleiñ ñi küdawün mew. Ka eymi feypimi nga fewla nga lamngen ka, kutranlu che wingka lawentuwpelu mu konpuy ta ka. Fey kümeafuy llemay ta ka ñi rüf küme konafel taiñ mapuche trokiniengen mu ta feytachi mapu mew, tañi wünenke chengen ta feytachi mapu mew, taiñ küme chillkatuwe mew llemay kom taiñ pu pichikeche konkülepuy, welu doyümngeketuy kake kimün ñi kimelafiel pu pichikeche, kake kewün, inglés dungun pikeyngün, mapuche ñi kewün kay müte duamngeketulay. Fey ta mu Temuco waria feli ta dungu ta ka llemay, fey mülekafuy llemay müten taiñ küme dewmanietuafel feytachi we constitución pi ta pu wingka, kom küme norümnietuafel kom, hacer como un complemento pi ta pu wingka, iñchiñ ñi kimün, mapuche kimün ka wingka kimün. Mülelay ta ka taiñ fente üdenieafiel ti pu wingka, wingka kimün, müley taiñ trür yenieafiel, küme yenieafiel, welu iñchiñ ñi mapuchengen mew doyümnieafiel ta iñchiñ ñi kimün, iñchiñ taiñ rakiduam. Fey pili ñi rakiduam ta ka iñche, lamngen. Feley, mañum, mañum lamngen. Lamngen Paola? May, iñche ta ka pilen ta lamngen, kümefuy taiñ konal ta femngechi dungu mu ka. Iñchiñ anta mapuche ta kiñeke ta epu dungu ta yeni, küme yeni ka, pero wingka ta femtulay ka. Mapuche dungu ta pepilwetulafi ta, iñchiñ ta doy netufiyiñ ka. Doy wüne tripaiñ ka wüne, kiñeke mu küme yenetuiñ ta ka mür dungu ka. Küdawiyiñ ta chillkatuwe mu ka, fey mu ta kimnietuy ta che ka. Tüfa ta, este, allkütuy ka kintuwüli kom püle, fey mu ta kimni ta che ka. Kuyfi chem ta fey ta newe chemlafuy tañi wingka tañi konpal ta chem mu ka, cultura mu pikeyngün ka. Ta weyake chem ta küpalki ta wingka pikingün. Kümefuy tañi konal tati, taiñ konal ta we constitución mu ka. Fey ka lamngen. Peñi, lamngen, dew epe wechupuli taiñ nütram tati, welu wünelu ta elkünuaymün ta kiñe ngülam, kiñe dungu, fey wünelu ta peñi Cristian, fey chi feypiafuymi chumngechi amuleay, chumngechi trokifimi ñi fantepu, chumngechi ñi mülen ta che dungun, chumngechi ñi amulelpuael ta che dungun, ka pichiken, pichi ngülamtuafimi tami pu che, fey püle mülelu, chillkatukelu eymi tami trokiñ püle tati feyti che dungun. Feman ka peñi, feman. Mi ke pu che, fey tuteyawlu che dungun faple, fey newentuleaymün, yafüluwaymün chew tamün mülen, newentu küsowaymün tüfachi dungu, fey kiñeke mo fanen dungungey iñchen mo, pu wekeche mo, wingkawkületun mo iñchen, welu müley ta petu ta kimün pu füchake che mo, müley pu tremkülechi che, fey ta tutelu petu kimnielu tüfachi kimün, petu ta yeniefi engün, fey mo may iñchen pu mapunche wechengelu, fey mülefuyen ka amuya chew nga ñi mülen engün, ka femngechi wiyekünulayafimün tamün kimün, ngillatun, fey kiñe püle künungetuy, fenten ta kiñe püle künungetuy, fey konpan mo pu wingka tüfa mo, küpali engün nga wesake dungu engün ta tüfa iñ Füta Willi Mapu mo. Wüne konpay engün ta tüfachi mapu mo, fey mo may fillke kimün ta ñamrupay tati. Fanten mo, fey mo may iñchen taiñ dungun epe ñamküli tati. Ka taiñ kimün ka femngechi, kiñe püle künungetuy taiñ ngillatun, fill ta wiyekünungey tüfachi mapu püle. Wingkawkületuy ngillatun kiñeke mo ka femngechi. Welu newentuleaiñ, newentuleaiñ, yafüluwkületuaiñ pu mapunche fachi mapu püle. Müley petu ta kimün, fanten mo fey petu ta, fey ta ufkülepatuy ta machi, wiñolepatuy ta kimün tati fanten wekeche mo. Fey chayno fey ta pengewelafuy machi faple, epe afi pu machi fachi mapu püle, tongi fey ti mollfüñ, fanten mo fey ta wiñolepatuy. Feychi dungu mo müliyen reküluwiya nga iñchen. Feyti mo müley taiñ rekümaetew ta iñchen, müley taiñ koypuyetew ta iñchen, taiñ newentuleam, taiñ kimam chem dungu ta küpayafel ka antü, chumngechi amuafel taiñ mongen, chumngechi küdawafel nga iñchen. Fey ti kimün müley ngillatun mo, müley machi küdaw mo. Iñche ta ka femngechi koypukefiñ machi tayu Pilmayken püle, mülen mo kiñe machi fey püle, machi Millaray Wichalaf, koypukefiñ. Feyti mo müley weychan nga, feychi dungu fey ka konken, feychi dungu. Weychan mo müley pu mapuche ta ingkayawlu nga mapu, fey tañi dewmangenoam mieke represa, fey fillke wesake dungu petu konpay taiñ mapu mo. Feyta mo ka femngechi petu konpay ta minera, dewma konküli fey ti forestal, anümngey wesake anümka faple. Fey mo may iñchen pu mapuche ta ka müliyen ingkawiya, welu ka femngechi kiñe püle künutulayafiyen taiñ mapuche kimün, taiñ mapuche dungun. Fey kiñeke mo fey müliyen ingkayafiel taiñ mapu müten ta miyawkey pu peñi. Welu ti mapunche dungun kiñe püle künutufi engün. Fey kümelay tukufiñ, müliyen ka femngechi mapuche dunguletuya, müliyen tuta taiñ che dungun faple tüfachi mapu mu, fey epe ñami taiñ mapuche kewün ta famu. Fey mo may pu peñi pu lamwen, mülefuyen iñchen kintuyafiel kimün, mülefuyen ta ka tutea chumngechi dungukefuy taiñ kuyfike mongen, petu tañi mülen mo petu ta kimün taiñ pu fütakeche mo kam femngechi ngillatun mo, fillke kümeke dungu, ngüldam dungu ta tripaki ngillatun mo, traftun mo, feyti mo ta dungupukey no nga taiñ pu fütake mongen pu che. Feychi dungu ten piafiñ pu peñi pu lamwen, fey yafüluwaymün tati, nakümlayaymün tamün pu lipang, petu ta müley küdaw tati. Alün küdaw ta petu ta müley. Fey. Feley, küme dungu peñi. Lamngen Paola, pichi ngülamtuafuymi kichi tami pu kimnielchi che, kam tami pu chillkatufe, tami pu pichikeche, kam kiñeke che petu kimlu mapudungun, ka pichiken allkütupakey, fey doy küme ñi adümnerpuael tañi mapudungun, fey ka pichiken ngülamtuafuymi fey ti pu che allkütupalu ta tewla kimlu ka. Wüne chalian tañi pu che tañi newentunepatu ka, tañi afkadinen tañi pu che tati faw sexta región pingelu, alün lamngen ta nen ka, tañi ñuke tañi mülita tüfa, chirpa tañi mülemu, ka tañi wechekeche, wecheke lamngen tañi we tremleyelu tañi, taiñ fülkonal ta fütakeche mu ka, kim mapudungulu mu fülkonaymün, inkanaymün tamün dungun, tamün kake dungu, kake religión pingekele am, fey ta famentuneketi ta mapuche dungun ka. Fey ta kümelay ka lamngen, kümelay taiñ reküluwam ta kiñe religión mu, taiñ famentunetuiñ taiñ, ngoyentunetuiñ taiñ kewün, kuyfike dungun ta kom famngechi nentuketuiñ ka femngechi mu. Tüfa ta wekeche ta puliwen witrawelay tañi ngellipuael engün tañi, este, taiñ kintuwülael antü, taiñ mañumal ta Chaw Ngünechen taiñ netu ta tüfa, küme witrampramuwayiñ ka, küme fülkonaiñ, afkadiwayiñ ta kom pu che taiñ mülen ta tüfa püle, chuchi küpa mapudungulelu ta fülkonay ta, iñche ta rükükelan tañi kewün lamngen. Iñi rume ta rükükelafiñ, iñche ta ngoyüli ta iñche, ngoyay tañi pu püñeñ, ngoyay taiñ küpaleyechi wechekeche ka. Pero femaiñ taiñ newentuwael kom, weychafe ta iñchiñ ta kom femngechi. Este, mapuche dunguyawiyiñ ta weychafe ta iñchiñ. Feley. Fey ka lamngen. Feley, rüf feley ta lamngen. Mañumayu ka lamngen tami mangelel ta tüfa, taiñ penewiyiñ, kimfiñ ta, penefiñ ta tüfa ta lamngen Sebastián, lamngen Lucrecia, ka lamngen Cristian, kiñe füta mafül piwayiñ ta tüfa, mañumuwayiñ ka fachantü ka. Fey lamngen. Peñi Sebastián. Feley peñi, fey ta mañum peñi lamngen kafey, fey ta tami feypin. Fey iñche amulan kiñe pichin tañi chem tañi rakiduamkülen ta tüfa, fey ta feypiafiñ ta pu füchakeche, kim mapuche dungulu, fey ta lelingeliyiñ faw püle, tüfa faw püle, fey ta feypinieafiñ, wiñotupe taiñ mapuche kimün, adümelafimün tamün pu fotüm, tamün pu pichikeche. Ka mülele pu longko, müleki ta longko, kiñekentu ta elukelay ñi kimün. Femlayaymün pu longko, pu ngidol. Eymün ta nieymün tamün kimün tati, elunolmün tamün kimün, fey ta mapungetuay tamün kimün, fey mu ta afay. Femlayaymün pu longko, pu ngidol, pu wüne ngillatulekelu. Ka pu filew, ka feypiafiñ, amulelafiñ ta tüfa faw püle, rükülayaymün tamün kimün llemay, adümeltuafimün tamün pu pichikeche, dunguleafimün, mapuche dungultuafimün. Femngechi ta adümtuaiñ tatey, wiñotuay taiñ mapuche kimün, pituaymün, eymün pu filew, fill püle mülenmün, fill püle ta müli filew, welu rükülayaymün tamün kimün, mapuche iñchiñ, iñchiñ taiñ mapuchengen, kiñekentu fentren ütrirkeche femwelayaymün, pu peñi, pu lamngen, llemay kafey. Pu wekeche kafey, pu wekeche feypiafiñ llemay kafey. Nguyulayaymün tamün mapuche kimün, mapuche rakiduam. Nguyulmün ta mapuche kimün, mapuche rakiduam, fey ta nguyuafimün tamün ñuke, tamün laku. Fey ta nguyuafimün. Fey ta wiñotupe ta mapuche kimün, pituaymün pu wekeche. Pu pichikeche, iñchiñ taiñ mapuche, iñchiñ taiñ adümelafiyiñ ta pu pichikeche. Rükülayaiñ taiñ kimün. Iñche ta kimchengelan tati peñi, welu kiñekentu müley ta pu peñi, fey ta feypipimi tayi tati nga kafey, fey ta re ranmu ta fey ta femekingün piki kiñekentu. Fey ta feypikefuy ñi füchakeche, ñi awelu yem, kuyfintu laku, füchakeche em, rükülayaymi tami kimün. Küpa adümle, adümay. Allkütule, allkütuay. Feymu ta kimay. Weñe kimünki ta che pikefuy ñi füchakeche yem. Kam püle ka lof allkütungey dungu, feymu ta kimi kafey. Lof mu müten ta mülelay ta kimün pikefuy ñi füchakeche. Rüf feley pu peñi. Fewla ta ngütramkawmekewiyiñ tati, iñche ta nagche, tañi peñi fill püle lof, fey ta iñche ta longkontukun ta pichiken tamün kimün tati pu lamngen peñi, fey ta mañumkülen. Feychi dungu müten ta feypian, ka kom tañi pu weni, fey ta lemoria piafiñ, ka tañi lof chew mülepan faw, lof Loprado, chew ngillatuken iñche, kafey, fey ta lemoria tañi pu peñi ta faw püle, kafey feypiafiñ, ka tañi lof Temulemu mapu, chew tuwi ñi mollfüñ, ka fey ta amulan tañi chalin tiew püle, kafey. Fey müten pian, fey ta mañumkülen tati peñi, fey ta fenten mañum, fey ta chem pile ngüne mapu, kom ta küme feleaiñ, eymi ka newentu püllüleaymi llemay kafey, fey ta re mapuche dungulekimi tati ka, fey ta ka chillkatulekimi, fey ta iñche ayüwki ñi piwke ta femkimi tati peñi Víctor. Fey ta fachantü ta feypiaeyu tati, fey ta femnolmiel, femnoliyiñ ta iñchiñ, iney ta femay? Iñchiñ taiñ mapuchengen wirintukumekeiñ, fey ta fali. Fey ta fenten falin wentru ta eymi tati peñi Víctor, ka tañi lamngen, epu lamngen ta müli kafey, eymu ta falin domo, ka tañi peñi falin wentru tati, feymu ta ngütramkamekewiyiñ ta fachantüchi amulpun mu tati. Rükülayaiñ taiñ kimün tati. Fey ta ngillatuleaiñ iñchiñ, kom pu peñi, pu lamngen, witrayaymün wewün mew, ngüneaymün ta pun, wewün, kom, leleafiyiñ ta wangülen, leleafiyiñ chumngechi ta amuley ta kürüf, kafey, antü, kafey, fey ta femngechi amuleaiñ pu peñi, fey müten ta pian ka. Feley, mañumeyu peñi, mañumeyu. También Lucrecia. Feley lamien, fill püle mapu, fill püle pülli müley fillke kimün ka. Müley müten taiñ iñchiñ ñi petu kim mapu dungulen mew wülal taiñ mapu dungun taiñ pu wenüy mew, pu reñma mew, ñamnoael taiñ kewün ka taiñ kimün llemay ta ka. Re kewün kimelfiliyiñ, fey kake inglés dungun ürke müten leafuy. Feymew iñchiñ taiñ wekechingen mew petu nieiñ taiñ inaramtulerpuael chumlekefel kuyfike ngillatun, kuyfike trawün, petu müleyey ta kimkeche, füchakeche, petu müleyey, fey taiñ müley taiñ ngütramkayafiel. Ka kisu engün llemay ta ka müley taiñ wülal ta feychi kimün, rükünuafiel pingün nga pu lamngen. Kiñeke ka müley femkelu, entukelay ñi ngütram engün, entukelay taiñ mapu dungun, taiñ kimün, fey ta ka wesakünuyngün. Feypiafun müten lamngen, amulepe müten taiñ mapuche kimün, mapu dungun, petu pütrülefuy ta küdaw tati, küdawafiel taiñ ñamnoael taiñ mapuchengen, fillke fillem ta ka tukulpanieyiñ lof mew, rakiduam mew, wesakelu mew kütu, wingka reke feleyetuy fill püle pu che, fey ta doy pichiketu neykümnerpuafiel ta feychi mongen. Feypiafun lamngen, pewmangen kom kümeleaymün kom pu lamngen adkintuleyelu ka wüllu ñi chalin feytachi Facebook mew ka taiñ pu lamngen fewla kimyefiñ engün tati, lamngen Paola, Cristian, Sebastián. Pewmangen ta montuleaiñ ta feytachi wesa kutran mew ka. Reküluwayiñ ta iñchiñ taiñ feyentun mew müten, ngillatuleaiñ taiñ montuleafel. Fey lamngen, chaltumay ka eymi tami mangelfiel, lamngen. Fey petu ñi wechunon ta tüfachi dungu, ka petu müli kiñeke chalin, fey ta lelikünuafiyiñ, fey lladküafuy ta pu che, fey wirintukupan, fey lelingelan tañi chem ñi piel, piafuy tati. Fey petu ñi wechupunon, fey ta lelikünuafiyiñ. Mari mari monku eymün, müskay peñi Cristian, pi César Quintul. Müskay, fey tañi peñi ta. Feley, feley, feley. Lig Piwke Marga Mapu: Küme dungu kom pu lamngen, chaltu, lemoria kom lamngen, amulepe tami küme küdaw, piley. Lemoria pefiñ taiñ lamngen Lig. Patricio Cona Marinao: Mari mari pu peñi, mari mari pu lamngen, kom küme amuley tamün dungu, lemoria kom eymün, piley. Ignacio Campos: Mari mari kom pu che, iñche ta mapudungun chillkatulen Pucón waria mew, küme dungu tati, lemoria, piley. Ay, müley kiñe chillkatufe tati. Verónica Aniñir. Mari mari kom pu che, Verónica Aniñir Chanqueo pingen iñche, Antiquina, Cañete tuwün. Ay, nagche ka pechi. Payne Lafken: Mari mari pu peñi ka pu lamngen, mari mari monku ta eymün, kiñe füta chalin ka kiñe füta rofül füta willi mapu mo, pi. Willicherke tañi peñi. Delfina Curihuinca: Mari mari kom pu che, kom pu lamngen, newentuleymün, lamngen Paola Cañumir, piley. Mari mari lamngen, ñaña. Inés Mulato: Tañi pu wünelu, allkütukeafiyiñ ayüwkülen, lamngen Seba, kiñe afafan, epu afafan. César Quintul, feley, mari mari, feley. Lemoria peñi Cristian Quintul, muchulla Quintul pingey, Tegualda mapu mo, küme ngütramkameymün, piley. Femi may, kiñe ta chalin nga. Sonia Verónica Cayunao. Feley, mupimün. Mupimün tati. Kutrankawli ta püllü, rume müli rakiduam wingka, amulepe mapuche dungun, Constitución dungu, pu kimche longko peno küme adkünuafuy chumngechi ñi konal feytichi dungu wünelu. Kümeafuy mapuche dungu mew yenieafiel, piley. Feley, küme dungu tati. Gladys Queupil: Feley lamngen, rüf dungu tamün feypiel. Witrapüramaiñ taiñ mapundungun, upelayaiñ, petu fentren mapuche mapudungulayngün, piley. Küme dungu tati. Luz Marina, Luz Alcapán. Cristian García Quintul, küme dungu nieymi, trokituniefimi pu filew, kañpüle falintungelay ta pu machi, piley. Afkilpe antiguo kimün, pu lamngen, mañumküleiñ tüfachi ngütram, newentuleymün, piley. Fey llemay, newentuleiñ monko llemay, mapunche fill püle. Fey. José Patricio Cuevas Parry: Fentren kimün mapudungun pu kimche, mañum tami dungun, tami kimeltun, piley. Sebastián Jerez. Lemoria pu peñi, pu lamngen, tañi lof Longko Epungür, Mar del Plata waria, Puel Mapu. Lemoria pefiñ pu waydüfche, pu puelche mülelu fey püle, nometu señintu mew. Mireya Collonao: Müna küme ngütram, ñamkilpe taiñ kewün, lemoria kom pu lamngen, piley. Lemoria lamngen Mireya. Jorge Llanca: Mañum pu lamngen ka pu peñi tami rakiduam ka mapuche kimün, fütra ngütram, lemoria, piley. Ángel Huenuan: Müna küme dungu pu wenüy, memoria kom pu kimelfe, memoria kimelfe Víctor, piley. Memoria peñi Ángel. Feley po. Fey lelikünufiñ taiñ pu chalin, pu peñi wirintukupalu tati. Fey pu peñi, pu lamngen, lamngen Lucrecia, peñi Sebastián, peñi Cristian, lamngen Paola, mañumuiñ tati tamün fülkonpan tüfachi ngütram mew, tamün nentupal tami dungu, tamün kimün, tamün rakiduam re mapudungun mew, fey ayüwün dungu ta tüfa tati, petu mülen ta pu wekeche petu mapudungulelu, chedungulelu, fey ta müna küme dungu tati. Fey manewfali taiñ dungun, chumlelpuael ta ka mapu, ka antü tati, fey ta pewmangele ñamlay taiñ mapudungun. Fey ta iñchiñ ka iñche pichi kimniemuiñ tati, fey ka kimnien tamün küdaw, fey ta müna küme dungu ta yenieymün tati, fey mu ta ka pichi manewkülen eymün mew tati, fey ta doy küme ñi amulerpuael taiñ kimün, taiñ mapuche kimün, taiñ ñamnoael tati. Fey mañumuiñ müten tamün fülkonpan tüfachi nütram mew, tamün nentupael tüfachi dungu tati, fey pewmangele ka antü chem dungu mew, chem trawün mew ta trawüwayiñ tati, fey ka pichiken nütramkaleaiñ ta mapuche dungu mew tati. Fey küme dungu, mañumuiñ müten pu peñi pu lamngen. Feley, peñi. Feley tati lamngen. Feley. Feley pu peñi pu lamngen, kom eymün pu inakelu tüfachi trokiñche, fey fentepuay tüfachi ngütram tati, fey alün ngütramkapeiñ tati, mañumuiñ tamün ka fülkonpan tamün wirintukupan tüfachi trokiñ mew. Fey ka chem piafuiñ, ka nentuaiñ kiñe ngütram, ka nieiñ mangel ta küpalechi viernes mew, fey ka wiño ngütramkayaiñ, ka wiño trawületuaiñ tüfachi trokiñche mew. Fey mañumuiñ, pewmangele küme amulerpuay tamün mongen, tamün dungu tüfachi pun mew. Pun may, pewkallal, pewaiñ may. Pun may. Pun may pu lamngen, kümeleaymün ka, küme rupaleaymün. Feley.